Haklei ko nawui jiva? Kamu. Yangsi yo. Ili makapla. Makapmara, makapmara. Na kayākha khuila? Mangkhuila? Ya, mi jihok zang ne. Iwena. Kiji kayā kamrao hiya? Ti langra. Ti. Oh, haklei hiva. Yanghaosa cho nawui ji. Nana khuimangla hiya? Are. Chungda leiye. Ana, ina katheili ana chungmei chida khuila kilogram kayā kamrao hiya? Kazangda lei ko nawui jiva? Ha, yangsi yo, yangsi yo. Oho. Kaji bak bak khuila hiya? Yangkhai chum chum chum. Oh. Chungda makhuimana ka? Ningyāng ngaila nava? Mai eri phana. Cho. Kaikhava ningyāng ngaira, kaikhava ningyāng mung chura. Khai phanao pingke hili rāmamilo. Tangkhulnao saikorali channel hili welcome sāluishit lei. Aja zimiksho hi khai kaphāwui lumshilaoli zatda leiye. Arui i lui chili vāshung haira. Iramwui Meke, Lungshangkong apamli khaleine. Iramli hithāda ngarai kacha khai kaphāwui lumshilao hi 9th November lila leiluida lei. Apam hi, hiwui thāda hiwui apamli na Lungshangkongwui apambing hili ne. Chieina nathumna chilila rāzang haikha, aja video hi yanglaga chilila rāzang haikha, rāzangmilo chila hānghai. Ajawui ticket hi 2000, 9 thangla sāki kajila ticket li 2000 ne. Eina aja khai kaphā hi pung khani milaga chili zangphāki kajine. Chili ichichāwui phākhui kashap phākhuiki kajine. Luili phāki kajine hi. Hi iramli rākhong hakmeithui kaji li zange. Hi rākhong akha hina tin 300 shikha kada kashokne hi. Mi chikha kazipaire. Mi 700 800 shikhava kairam rāwe. Hivak lam mi kapam lei hi. Aja khai kaphā lumshilao sāki kajili iramnao mangni kada phaning kasāne. Kakhaminaola tarākha rāda lei. Arui ina katheili serial number hi 169 kaire. Mi kayākha sāni khala shima yangkhuire. Mi tarākha rāire hi hophaokaose, hophaokaose da vaoda lei. Ina arui ngahān yangkha ticket hi mi 300 li kachihona da, ticket 300 chihoda khaleina da hāngda lei. Zangkhavai ready sangrok haire. Ha. Chi ne sa si dala. Mai si dala ta chi la, ale, ale chi la. Che dong la i bao ga la. Hey. One, two, three. Che. Hava ki blei ba? Mai. Li to. Ho he re yar vi. Miva phokhaira alungva. Khaiva rā corner va pamsamrawe. Yo! Khaiva, akha khaniva kukhuiva khuingarok haire. Kachungda mazangmane da hāngda leiye. Thing khani ward sāni ka masāni khala ashima kashokli ngahān yanghaora ma. Khaichumli yangzang haira. Firstly va mazangranu kajina. Kha khai chi machungthuda chili zang alungli zang haira. Kha khaili va mina chungmei ki jithai. Shabash! Iramli khai kaphāwui lumshilao hi ajakumna iramli hina kakhaneshi kasāna. Eina ajakumwuili yangkhava arui cham hipa hiva, ata yarui ningyāng unglāk majithu jithai. Kha ajakum lui khangatei kapāli, iramnao pongkhayai da ana sāya. Awuili khai chi chungmeikhar jithai. Hiwui rākhara 9th November thangla awuili sāra pamlei. Eina chipāli mi chungmeila paida khuiya. Aja hi thāda ringphā kha vātkahai thai, kha ashima thumkashokli ngahān yangsa kathā khala kaji. Kaikhava khai akhalam khuiranga da hāngda leiya. Kha khai hi chunglāk mazangthu jithai. Kha pung khani kaphā phākina kha ajava tara makhuida khaiva asak theira, khava theiran kahaina va. Kha ithum hiwui eina yangzangva theirarmana katheiva. Hina rākhangbingna hi. Ara ina chungsi kasāwui eina mi chungmeikhar kharā vāra lei. Rātungli lam hi kha pamlei. Hivākla. Hina rākhangbingna hi. Ajava khaichum hili mazangpaimara kajina va. Kha khai chi mazangthuda yarinda thāda zanghaina. Kha khaichum hili zanglei kha mazanglei ki ya khuingarok haira khala. One more sake. Yangsi yo, ya, please na. One more sake. Nuiva chai riya. Khangatei liang kha. Five kilo. Sina, sina. Hingos chu, kayākha khuikhala? Hing hing ni kayā? Ai, kachi vākhala? Kilo kayākha kamrao da hiya? Kilo mati rao da ya. Ningyāng mung khala? Maya. Haira chu. Tahak changlei. Pung akhalam kārangre. Kha mi hi shongrok haira, khai mazangthu chi zatna. Kayākhala? Kg kayākha kamra? Hingos chu nuiji. Nana khuimangla hiya? Arui chungda leiya, ina katheili chungmeichida khuila kilogram kayākha kamrao hiya? Chishat, chini chishat kaora. Oh. Ni yangmei thuilawi jina. Yang house. Khai kaphābing chi, apam hili rālaga refreshment rāsamphangmilu, rākhuimilu. Khai kaphānaobing chi hili rālaga rāmammilu. Ai, ticket ham kure tumlo. Ram ram lo bai me. Shaikhavaila rākhuimilu. Khai kaphānaobing chi, kachang rālaga nathumwui refreshment rāsamphangmilu. Ningshilākra. Khai kaphānaobing chi, apam hili rālaga nathumwui shaikhavai mangkhavai rākhuimilu. Kazang dek lei, ho, nu jiba. Ha, yang sio, yang sio. Hana, ha. Oho. Kis bak bak khui lei hi. Yang khai chung chung. Oh. Chung tam khui lei ba. Ni yang ngai lan ba. Ngai yang hana. Chu. Kaikhava ni yang ngaira, kaikhava ni yang mung thura. Khai kaphānaobing chi hili rāmammilu. Shaikhavai hili rākhuimilu. Khui maza, khui maza. Kyang le. Akhava muni le ta. Ai na ba. Kete wa khan ka lo ji la ti ka ba. Mai. Kachao kha hi, ai, issue hi pharāktānāwui la chu arui va hi yang. Arui sāsa khai. Katonga mi sāla kachao kha refund sāla. Mai. Hāngna lupā la ning la. Ward sāsa yo. Khai katonga ngarumda nathumna pheisā ticket katongawui ngarumda ward masākha machā hi la chi. Hi. Mina tharāva lungtha ko bai la ka sui thi ko bai la ka ba. That was the big God who got that for you. You got it yourself. Pung khai phāda pung akha lam makārange. Kha mi kachungva shokhaira kashokva. Khai mazangthu jijatna. Kaikhava ni yang ngaira kungva. Kha kaikhava ni yang mungna thura. Khai mazangna. Adora, mapā thei mi tui yi zang leira. Hi yu ka zalum sāpai la kha hi. Mi akha khaniva, mi akha khaniva khai phāphā ye, arila. Oh. Hakle ko nu jiva. Kamu. Yang sio. Ili makapra. Makapra, makapra. Na kya khila? Mang khila? Ya, mi jihok jeng ne. Iwe na. Kg kayā kamra hiya? Ti lang ra. Ti. Oh, hakle hiva. Kaplo, kaplo, ui chi kaplo. Hakai ra ui chi. Oh, khum ja. Khalam ne. Niwa, test khi ma ja, test khi. Mara khi khnu to. Kg kayā kar le ye. Khanu kar liya. Acha, isin ja khi mi khore ba kaja. As, kumi mi kui di la ka nan ji khi ba de. Kya na sai sai be ung la. Arui khai kaphā chili iwui personal view na hiva. Ngateidala makhuimilu, yaruina la theiser da khaleina. Ticket hi 300 shikha, ticket 300 kasem ni ji, kha 300 ji katongkha mayokkupna da kahāngva hānga. Kha mi 200 lāngda khai zangphāna. Chili iwui katheili ningyāng kong hi mi 30 lam kasāmra. Ina theikhui thāda mi mati phangā mange, kha thāda khangatei thāda ina makatheibing chak sangai thāda mi hardly mi 30 shikha mang mare. Ina hāngsangai va, thāda mi kachungva va ning maringphāthu jin da. Ticket li 2000 khuilaga khai va akhala mazangsā. Minute 10 shikha khai phālaga khai va kuphao. Chithāda hāngda khalei da. Kachangkhat thāda khai chili ngarumserda zangsā china ticket ngarumserdawui aman chi mangaraichāmana da khui iva iwui katheikhuili. China achava hi changva hiva hithāda masāsi phāki jin da. Khai zangda lei, mazangda leimana kaji makatheiwui vang eina kha, khai mazangmana kaji theithailala chithāda kasā kha kajipa chiva matheithura. Kha achava hi changva hiva thāda ningyāng maungthu jila ithum hi, rākhangangbing hi. Hānglāklu jiakhava hi khai yorkhui eina ngaraichai kajila. Da yorkakhuiwui aman chi thāda chapchāda ngatasi chiva phāki jila kha thāda chi balance chi machāthu thāda thei achiwui hi. Ina khi upai lei, mahāngngailākmana, achava khai kaphābinglila ngahānngai jin da, kha ningyāng maungthuda mangahānpaithura. Ara, 9th November li iramli hikathā khai kaphāwui lungshilao leiluiya. Ina hāngkhangai va, ajakumla ashiva sāhaira, ajakum mathālāk eina sāhaira. Khai chungmeithuida phākhuipa chi khai bora akha kha da khui. Ajakumla ithumva chithāda expect sāda leiya. Ajawui mahithāmara da hāngngai china, yaruisang yangda khalei nathum saikorali, nathumna interest leiakhava, nathum sanaobingli hāngmi maronlu. Ajakumwui video akha khani YouTube li tāda khalei thai nathumla chi yangpaira. Ajakum thālāk eina sāi kaji hāngda khaleina va. China ajakumla ithumva chi expect sāya. China nathum saikorana rāyangmilu, khai chi rāphālu kajila hāngngai. Ithumva khai maphātheithuda kazangla mazangmana kha ithumna khai phākathei mi phākhuilaga chihosangpai. Khai phākakhui eina ithumna ticket mida khalei chi thāda balance sāhaiakha chi ngarai, phāhairala maningla. Chu 9 November thang chi samphangnaosersa yo.